سنگت گڑا شما اتکگے ادا نشتگے؟ او۔ ما اے مردکا توار کناں، پارک والا۔ او۔ چائے آلو ہے نا؟ او۔ بلے نو چلوسی مکنے، رند چو نہیں پدا، ہدایت ہمیں نندی روپ جاڑو جان، ما رویں۔ یا شاہ پدا ایران مشکا سر مکپی ہے تا۔ ہاں نا۔ کپی گوشاں۔ ہاں۔ تو اپری پکا کن کپی چائے چچو، پلیٹ آلو ہے چچو۔ ہاں۔ مبی ترانتا من روپگی گون نی ما یا روپان پترا آلو ہے گو چائے زارا دا نبا۔ ہاں۔ بس کنا۔ پکا کنا شر۔ سنگتانی بالٹی نی گو کاری آپ کو دل یا مان کا۔ برا سارا سارا نی گو سین کدی روے گرے آلو و پیما کار ہے گا۔ پورا نبا۔ پورا نبا۔ مانا۔ یار رندی نہیں، اور ماڑے ہوٹل میں نانی وہ اب تک ہم کار کو زرنگا دانا تا کہ میں کوچ لے۔ اب کو جیونی ہے گئے۔ پدا جیونی ہے۔ ہم باغ سات کا۔ یہ بات۔ ارے پیداکے پیدا، بندی مکا۔ بزاں۔ لسٹ ہے۔ پکا ہی بیا، بیا، اڑے۔ دیکھا پوچھاں، چل، یا لسٹی کو پیداکہ شما آلو پجا کار ہے نا؟ ہاں۔ آلو دستا ایر کنے۔ وانک داں، ہاں۔ یہ کڑا کباب دستا ایر کنے، پدا روپا، گزلا۔ ہاں۔ ہماری اب یہ لسٹ ہے کہ وانک بزاں۔ وانک بزاں۔ وانک بزاں، ہاں۔ وانک سلا، ہاں۔ چال ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، برابر ہے۔ ہاں۔ ہمارا سمجھا اتنا، ہاں۔ برے دستا بچہ ما عربی زاناں نا۔ ہاں۔ چہ گپ ءَ بلوچ تو بچار بارے۔ شما چیزاں بچارے نا، کجا چیزاں پلیٹا، چیاں پلیٹا۔ بل لانکو کئی کشتر کا کم۔ شے؟ نہیں، نہیں، شے، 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 دا آلو آ۔ شے بلے چائے مان نہیں گو۔ 1900۔ ہاں، نا۔ 1900۔ آلو پلیٹ کسو؟ ہاں، اے تو چاڑی بارے۔ اچھا، چائے کنے شت کریں۔ چائے کنے شت کریں۔ یہ انگا شرب بھی۔ چائے کپی شاز؟ ہاں۔ بازار پنجاہ ایں۔ تو، مارا۔ گیر بڑتا، مت کیا چائے سنگ سے کم دے، سنگ سے کم۔ پکا ہی کنے سنگ سے کم۔ نہیں، پیالو نرسی۔ نرسی۔ چلو، ٹھیک۔ نرسی۔ کرا سا، اگر تو دو کپ بیار، دو آلی کی کپ بیار گوں۔ ہاں۔ آؤ، نرسی آلی کی کپ۔